بس شارٹس نا بس خالی دعا کیرے۔ ڈاکٹر صاحب، ہم تو تیل لگا سکیں۔ اور ہر سال کرے، سنگتاک نمے خبر ءِ کہ نن ہم داڑے کوئٹہ غا سطح آ کرے بلوچ کلچر ڈے کرے، زور شور اٹی کرے مون گام کینہ تاکہ دنیا ءِ خبر تمے کہ بلوچ اسہ زندہ ءُ قوم اسے اور پرامن ءُ قوم اسے۔ ننا مقصد ہندادے کہ نن امن اور بھائی چارہ اور محبت پھیلائفنک۔ ارٹمیکہ دا کرے، دا وار نا کرے، وش ٹی وی ہم نن شکریہ ادا کینہ، ولا کرے، ننے بیدار کرے اور نن کرے خلیج نا زیبا انگا گدان نا، ننا اسہ گروپ اسے، اونا کرے خلیج اٹ ہراڑکہ ننا پردیسیکو اوتا تعاون اٹی نن سنگت آک کل کرے وش ٹی وی تو ہم گام ان اور انشاءاللہ مون مستی کانہ اور کرے تینا کلچر ڈے کرے مون دینہ۔ دن نم خننگرے، اینو نن تیاری کننگن، انتئے پگہ کرے نن ریلی ہم کشنہ، وش ئنا تو اوار اور کرے نن دستار نا سنگت آتے پریکٹس ایتنگن کہ دستار امر تفنگک کہ اوتے پانہ کہ ننا کرے دستار نا ہرا رواج ءِ، ننا پیرنگاک امر دستار تفیرہ۔ نن اسہ سنگت آک اسٹ ایلو ہیل ایتنہ تاکہ مون مستی کانک اور بروکا وخت ٹی ننا نسل ءِ خبر تمے کہ نن دستار امر تفینہ، چوٹ امر بینانہ، ننا پچ آک، ننا لباس امر اسکہ۔ تو بھاز بھاز منت وار وش ٹی وی، وش ٹی وی زندہ باد، خلیج نا زیبا انگا گدان زندہ باد، منت۔ کہ پگہ بلوچ کلچر ڈے، او حوالہ ٹی نن تینا آخس کہ ننا گنجائش اسکہ ہمو حساب اٹ تیاری کہ کننگن۔ تو دا کہ ارے بھاز خوشی نا دے، پورا قوم ءِ کنا کنڈ آ مبارک مرے، ایڈوانس مبارک مرے۔ نن کہ ارے بھاز منت وار ان وش ٹی وی نا کہ دا ہر سال تینا اخراجات تیٹی دا، اودے ہم وش ٹی وی ہم حکومت سپورٹ کپک، و تینا اخراجات اٹ دا کہ ارے کلچر ڈے منائفک۔ تو وش ٹی وی نا بھاز منت وار ان، بھاز شکریہ وش ٹی وی۔ نن کہ ارے منت وار وش نیوز نا کہ او ہر سال بلوچ کلچر ڈے نن تون اوار منائفرہ اور شعور ءِ بیدار کیک ننا، مطلب اخس کہ بلوچ قوم کہ ارے تیوی بلوچ قوم نا۔ ارٹمیکہ دادے کہ نن اینو تیاری کننگ اٹن، اخس کہ اریر ننا مہربان آک، ننا ایلم بلوچ قوم، بلوچ راج کے۔ تو پگہ نا دے اللہ پاک دا سال ایس نن کے تو نن کہ ارے پگہ نا دے کہ تیاری کننگ اٹن، خصوصاً پگہ انشاءاللہ پورا بندوبست اٹی تیاری کرینن۔ تو دانا زیہا ریلی ہم نن کشنگ اٹن۔ تو وش نیوز نا ای منت وار، شکر گزار کہ او ہر سال پورا بلوچ قوم، بلوچ راج قوم ءِ او کوریج ایتنگ اٹے۔ تو نن کہ ارے اونا منت وار، احمد اقبال بلوچ صاحب نا نن شکر گزار۔ اونا منت وار کہ ارے بلوچ قوم، بلوچ راج ءِ او زندہ کرینے اور وش نیوز نا ذریعہ ٹی پورا بلوچ قوم کن او بھلو اسہ کاوش اسے، بھلو اسہ کاریم اس کننگ اٹے۔